Tangko pala reng barkada ku keng Dapdap, Diyos ko, e ku makalako nung e ku abe deng adua kung bana kay ne, ay ni siya, no? Ay naman ing metung a neng kabusitan, e ne bisang pa-picture, lawen yu naman rugu. Ayu, makanyan ya rugu, a neng kabusitan, migmane kaku. Areni pala reng picture me, yang dalaga ku pa, ay lawen yu, angga mapanan naman, malagu na, lawen yu ing pinsan ku, ay pasensya na ka ne de. After 20 years, ngeni ke pa rugu mikit-ikit, aren, me mag-picture kami pasibayu, balikan mi tang dati, o lawen mu, singka-pose-pose kami, balang tutu. Ay, Diyos ko, lawen yu. O, makananu ke itsura ngeni ampo dati. Ay, tau, atin ke man siya pirong ke, ta lawen yu naman, dugu. O, kalwa mi lang maninay. O, da, me nagkalabang metung, digdagan da pa. Simula kami keng apat, anggang ngeni lima. O, ngeni anam kami. Ayan, o, lawen yu, dugu, e ku makapaglagu-lagu, abe ku neng anak ku. Uling piyesta keni, nanu pa mung gawan mi, nung ali makipangan. Ayan, alwa-alwa na kami rugu kakanan. Ayan, mamuksi. Yak pa rugu me kapangan-pangan ke, mami joke pa, video ko. Ulu, inyo rugu ring anak ku, balam, danupan lang. Yan la pa rugu me kapangan makanyan. Me niglola keng asan, o palibasa, yan mu rugu ing kakanan da keng okasyon. O simap rugu, ngeni mengan la. O e ku rugu, a, bawal-bawal. O, lawen na. Ay, gewa da na rugu ing lub da. Miglupa la keng inda da, char. Kalang mibabarkada kayu, potang malwat kayung e mikit, ay balamu, e na ku kagisangan istorya, ayan. Kayari mi rugu mengan ken, me kami petugut migistorya nang migistorya, atin migbida-bida, char. Kilala ku tunggal-tunggal kekayu, ita maka-black, abe pala i Catherine ta, balamu, ara malay tsa balungus. Iya naman ing makapagpasaya keng grupu mi, ita naman maka-yellow, tahimik kekami, Rose Ann yan. Ta maka-white, abe ni Rachel, pane ya makipate kekami, siga yan. Ta maka-blue, i Rose Ann mu rin, sabi ya keng Pag-ibig, i Alpine naman, papamusit ke yan. Change. Siyempre, aku yan, malagung dili, ali, joke. O, siyempre, aku pekamalati kanita, ngeni aku pekamadagul kaladwa. Magwala ni Sky ken, nya minta na kami, meko na kami, minta kami paperya, bayu kami muli, nilabas kami ken, o ren, deng aduang mi best friend, mitatalan la gamat, di la mikasundu, yaku rugu, bekut-bekut ku reng anak ku, siyempre. Nya, ikayu nung mikit-ikit ko mibabarkada, e ko manuking anak, ba kong mag-enjoy, char! Keng mibabarkada, e makumpletu ing aldo yu, e ko saya nung alang makatula, di ba? Ay, pimpin ya ni Catherine, maili na kaming maili, sasagak na kami, sasagak na kami. Ane pa mu katanda, e mi na balu retang dati, e balu na pa. Mga mari ku, paninayan mi na lang mako den, banta ikami nang mag-picture-picture ken, uling alugbu na mu, muli na kami, ane kagulu ing anak ku. Shout out keng asawa nang rugu ing kaluguran mi, iya rugu ing taga-picture mi. Aneng ka-supportive, mapa ya, sana all. Kayari mi mag-picture-picture ken, nilipat-lipat kami pwestu ken, kanya-kanya kami pwestu, pawaki-waki ke, pangaba balu, balu yu nang makatula kene. Abe ku la talaga deng anak ku kareng picture, o, di ba? Atin yang remembrance. O, yan, e ya ku maglagu-lagu na ku abe kay Sky. Areni deng picture me pakit ku kekayu. O, kanya-kanya kaming pose, ale, pangalagu me, panga-sexy me. Kayung munta, keni mung Dapdap yan, Dapdap, Bamban, Tarlac. Anang kasanting ing proyektu ning kekaming mayora, ampo ring keng SP. Makatula, makasaya, kareng anak, ampong kareng tau, ngeni pamilyaring makanyan, nang kasaya, kening Dapdap, pasyalan, o, balyan mu, ayan, o, Christmas tree lights, o, kasanting ne ba, pig na peg. Pwede me mag-picture, syempre, muli na kami ken, pauli na kami, ayan, bye, Dapdap, over.